Yang pơkơ̆l tŭk Ih Yang Adai, năm sih yang rap tơ Ih, Ih năm nơ̆r năm tŭk Ih tơlơi pơpă, yang năm jơ̆ tŏk Ih pơpă. Yang Adai, Ih tŭk năm jing kon Ih, wă lui Ih, tơmam tah tơdrong jơ̆, Ih wă kơ nhôn năm tơdrong arih năm kơ Ih wăn, năm kŭm kŭp Ih. Năm jơ̆ năm tơ̆ng gleh 'nâu, yang năm kơ nhôn, yang năm wă kơ kăn kơ minh năm, minh blŏk tơdrong, mă lei kơ tơdrong Ih tơgŭm ăn, mă lei kơ khan noh, Ih năm pran, đei đơ̆ng lui kơ Ih, yang năm poi păng noh, năm pran Ih. Năm kŭm jơ̆ noh kơ yang đei tơdrong jang, kŭm jơ̆ tơdrong ai, kŭm lơ tơdrong bơ̆ jang, chĕng tang. Jơ̆ noh trơ̆k, năm tơdrong jang, đei tơdrong jơ̆ noh kơ yang tơdrong gŭm ăn kơ nhôn, yang wă kơ đei plôh hơdai, tơdrong sư wă kơ jơ̆ noh, sĭt kơ jơ̆, sĭt kŏk kar jơ̆. Lăm rơh to kơ yang đơ̆ng lui kơ Ih, tơdrong bơ̆ jang noh wă kơ khan kơ Ih. Tơdrong gŭm jang đơ̆ng bơngai kơ đei tơdrong kơ jơ̆, tŭk đơ̆ng bơngai pơm, đĭ ăn kơ nhôn bơ̆n hơdai, bơ̆n tơbiơ̆ Ih jơ̆ noh. Gơnang lui hơdai tơ̆ng jơ̆ bơ̆n Ih hơdai, jang bơ̆n tơ̆ng jing sư yang Ih, gơnang Yang Yêsu Krist. Amen. Tơ̆ng pơjao kơ gah tơdrong lo, bơngai jơ̆ gah tơdrong lo, bơ̆n kơ sư đei tơgŭm lăm tơdrong kơ jơ̆, jơ̆ noh, tơ̆ng sư. Alo. Kuh kơ ƀok nai, kuh kơ tham gia. Ih dang tŭ pơkăn lu bơ̆n. Noh pơkăn tơdrong pơchơt. Pơchơt thoi pơkăn lu bơ̆n. Pơchơt thoi noh pơchơt kơ gah sĭt kơ bơ̆n, bơ̆n gah pơh akâu. Bơ̆n pơh akâu. Bơ̆n lăng rim lu bơ̆n tham gia pơh akâu. Kơ bơ̆n lo đe lo. Bơ̆n hai. Hai lei ngai lăp hri, ngai hri bai đŏk tăk, pơdăr lăp tăk hri sĭt. Bơ̆n ƀôh bơ̆n lơ lăp tăk, bơ̆n đei đĭn, đei pơh akâu năm iâu, bơ̆n đei kônh iâu. Nơ nâu lăng hinh bơ̆n kư̆m răk, bơ̆n chơt, thoi hinh thoi bơ̆n đei ôh. Nơ nâu bơ̆n đei tơdrong pơh đei akâu bơ̆n, bơ̆n pơh bơ̆n ngôi tep. Bơ̆n đei gleh, bơ̆n ngôi hang đei hang kư̆m răk akâu. Bơ̆n iung tơ̆ng hang kư̆m đei răk. Nơ bơ̆n wă đei bơ̆n đei iung wei pơh trŏ 'măn iâu. Tinh bơ̆n iung. Na lĕ kơ wăk kơ lăm lu bơ̆n na nai đei lu kon glăk na bơ̆n ngôi minh pah. Kiăng gâu bơih lĕ kơ tŭt bơ̆n. Lăm lu nai wăk nai bơ̆n wei bơih. Wei kơ. Na pinh bơ̆n wei. Pinh bơ̆n wei. Biă kơ tơ̆ng hă. Na bơ̆n tơ̆ng kơ lu bơngai lơ̆p lơ̆p năm tơ tui kăm krao, bơ̆n krao sĭn. Mă plĕnh bơ̆n, bơ̆n iung, mă teh bơ̆n, bơ̆n hơwei hă. Mă plĕnh bơ̆n, bơ̆n iung, bơ̆n iung lah. Mă teh bơ̆n hơwei, bơ̆n hơwei lah. Lok nai, na nâu bơ̆n hri bai nâu tak, sư mă bơ̆n glăi kơ sư hơwei. Nâu mă khan, ngai bu glăi kơ sư tŏk inh nâu bơ̆n. Sư pơm na lăi thoi inh nâu. Na mưh pơm glăi kơ pơ̆, yŏk, inh thei kơ pơma bu iung wei, na mă khan glăi kơ nơ̆r inh thei wei na, sư iung. Inh bơngai măt lăng tơpôl, ƀôh đĭ. Sư tŏk tơ âu. Nai lĕ kơ lăng tơ nai hă. Mưh pơm hă lăng đĭ đĭ. Inh khan plĕnh bơ̆n, bơ̆n iung. Plĕnh bơ̆n. Teh bơ̆n. Inh hơnhơ rơngo inh lăng mơ̆ng bu tŏk tơ nhai tơ hei. Nơ lŭm kơ jŭm siu ƀôh lơ pang nơ. Plĕnh bơ̆n. Teh bơ̆n. Plĕnh bơ̆n. Plĕnh bơ̆n. Tih mă ha, tih găt phak. Set ha, tih mă mă. Yă, set ha. Nơ, wă ngai pơm iŏk ha, hŏk iŏk pơm iŏk kơ sư tŏk, sư wă jing. Plĕnh bơ̆n. Teh bơ̆n. Plĕnh bơ̆n. Kang ha. Teh bơ̆n. Plĕnh bơ̆n. Plĕnh bơ̆n. Plĕnh bơ̆n. Ủa, nó có cái giọng vậy? Ring kơ wă pơngot, kơ tơ ih rei yŏng. Plĕnh bơ̆n. Plĕnh. Plĕnh bơ̆n. Plĕnh bơ̆n. Plĕnh bơ̆n. Plĕnh bơ̆n. Plĕnh bơ̆n. Plĕnh bơ̆n. Nè ha. Nó chă krao kơ krao hơi thôi. Thầy có vâng đi một cái à. Plĕnh bơ̆n. Các thằng tưởng bơ̆n iung. Plĕnh bơ̆n. Teh bơ̆n. Plĕnh bơ̆n. Teh bơ̆n. Teh bơ̆n. Cho mày phải tự đi. Nó vui hả? Yă Wak, yă Wak à? Yă Wak à? Yă Wak à? Mai yă nai. Yă kia, tŏk lòng. Bơ̆n ba chă tơ nhŭ nhŏk kơ tơ. Nè. Rồi, mă quang rồi. Na, pinh bơ̆n iung. Na, bơ̆n hri bai Hiệp một đĕ. Na, pinh ngă đĕ, pinh hri bai. Bơ̆n pôm đon, bơ̆n pôm đon lăm Kră Yang Yêsu Krist. Kră Yang Yêsu Krist nhen na kơ̆l, đĭ đăng bơ̆n hơkâu. Đơ̆ng krao bơ̆n chă buăl, păng bơ̆n rim 'nu bơ̆n krao năm nŏ sư đei buăl hăm bơ̆n. Yua bơ̆n arih teh đak bơ̆n kăl đei kiơ, bơ̆n krao jăn ban đei, bơ̆n đei buăl. Lei 'nâu bơ̆n phara bơngai hơyơ̆t, mưh tơpăt mưh pah tơpăt 'nâu, mưh đei. Inh khan đoàn kết, bơ̆n kết mấy hă. Gah nih bơ̆n nhĕ đei, nhŭ đei, wă bơ̆n pơm klon, bơ̆n tơ'ngla bơ̆n đei, bơ̆n đei jê̆ wă bơ̆n jŏk đei. Ngai bu ưh kơ tôm kơ chă lăng hăm đei, ngai kah kơ đei kơ jơ̆ pơm klon. Bơ̆n đoàn kết, đoàn kết. Kết mấy? Kết mấy? Kết mấy? Chă tơdrong hai. Kết một, mơ̆i drô̆ bơ̆n liơ. Cô đơn. Bơ̆n krao kết hai. Ƀar 'nu. Mơ̆i kết ba. Roi càng vui kơ bơ̆n roi, roi lơ, roi chơt. Đoàn kết, đoàn kết. Kết một. Tơ cô đơn hă? Ta cô đơn, cô đơn gì hả? Đoàn kết, đoàn kết. Kết một. Đoàn kết, đoàn kết. Kết hai. Đoàn kết, đoàn kết. Kết ba. Yă Điêu nơ, cô đơn nơ. Đoàn kết, đoàn kết. Yă Điêu cô đơn nơ. Kết bốn. Đoàn kết, đoàn kết. Kết hai. Nơ, bơ̆n. Bạn đâu, bạn đâu? Yă ti băl bơ̆n. Rôp ti băl tưk yă, hei băl bơ̆n. Băl hei. Nơ, băl hei hang sŏng. Bạn đâu, bạn đâu? Yă mưn băl dăp bơ̆n năm đe hil băl. Bơ̆n năm đe ngai yơ băl. Yă, bơ̆n năm đe mêm băl. Mưn bạn đâu, bạn đâu? Bơ̆n năm băl hli kleng băl nơ. Bạn đâu, bạn đâu? Bơ̆n năm băl, bơ̆n hli băl nơ. Bạn đâu, bạn đâu? Bơ̆n năm băl, bơ̆n bơtŭng đon băl. Bạn đâu, bạn đâu? Băl lăng đơ̆ng tưk mŭk băl. Rồi. Băl.